Lah. Ini kalau pemain nomor tujuh, aku tahu, nto julu, terus ini. Betul nih, Mas Budi. Iya. Gelak anu nih. Isi julu. Anu, anu julu, kan, kandar itu, isi julu. Ya itu kan anu. Lah, ini enggak. Kau Nah, ini. Tunggu nyinu na. Gaya anu nih, nah. Enggak, nak belakang. Macam-macam dulu. Oh, buat ini, jengku ini dulu. Macam-macam dulu. Wah, ini mau tanggung. Ia rombok jemaah nak mandung ni kena. Nah, ni, mambai, sida. Kiri mata, mandung. Nah, kata nolak dah. Cak. Apa gitu nama amaq isiq peripoq ke? Parah nanti ada. Nah, ada. Parah ini, ya, Bang, sekarang mulai cek. Iya. Anak jangan. Iya, pokoknya kan daripada lamun yang balik dari itu tadi. Wayang. Wayang nu ya, jilu. Ndeq boleh wasi. Kita gede lalu maling ampun tadi. Ada boya di YouTube. Tedai, ini ada tedai penuh. Demak naik. Demak naik, singkat naik, singkat mopo. Singkat mopo, singkat kerai, mau nyeletek. Eh, guys, dekat gimana, guys? Nyeletek, Indra lah. Demen nang kamar mun tebeng mangan, rau Pak Bebek sikit, tunu, ah. Lah, pun negara kecebot bulu dah. Aneh mangan, oh. Ndeq mele, ndeq mele lagi. Aneh. Hantam, oh, ini ndeq mele akan. Apa sawang paling, misal paling ya. Bebek. Ia tetunuang. Sekali di masjid tu tadi sandal paling. Sandal kesuruh kaku. Mari gigi setui. Mari gigi setui. Nah, iya, pun nah. Ah, nah, nah, jeneng kali. Nah, tuh, ibu nih. Iya, pun tadi, Bang. Lamun arep maling, anu, ya, iya. Ini baik, bayar. Aku jam tadi mele, tahu sama nu arep joga. Lah. Ai, nyedut. Tentara. Mau tentara dia ke bini semua apa? Semen murni. Dia jarang bulu, ya. Hah? Dia jarang bulu, ya. Bulu jarang. Aneh. Kamu doang. Apa jani wah paling, Bapak? Ni wah paling sandal masjid. Pura-pura baju sembahyang, taik berlima. Kita-kita ni tu, yo, apa mentung ni, ni teparan telur. Kita tu sandal tamaq ia. Ni tekerai naik sebentar. Wah, setekerai naik, meni tekeramak naik, meni. Ah, oh, bapak dende. Dia kan, kan tahu muni apa marah uni lebang, sakatan ulah no muni. Astagfirullahaladzim. Nah, saya tangkap dia ini karena dia itu curi sandal. Iya, uni. Oh, meno bapak, uni. Pura-pura ampe itu sembahyang. Laguq ni terkenal penjahat ulung. Iya, sebagai bangsa. Nah. Aneh. Nah, ini wah luar ini. Eh, tahu lah siapa. Ya ampun, kena kanggo maling. Ini pura-pura ampe itu. Malah lebih jahat dia, wah. Jangan yang pasang-pasang aku. Aneh, aneh, jadi ikan. Hanya, ada yang Enggak, nani, nani, lebih tak dari dia meni, jauh ni, nak. Enggak lewat, nak, sikit dengan dikerai naik, maling sama lawan, nak. Lamun berantak dia apa, masih dia kan mau berantak maling. Hei, dia jadi. Enggak doang, depan bau, demak, bayi dia naik, dikerai. Bukan. Gila. Gila, gila. Anak jahat. Naik, mulai. Begincang-gincang naik. Ya, penting juga dia udah mau berdarah di foto kepala. Ada di sana. Wah, syukur, ujung buntu, kita keraik. Aneh. Lewat, saya dari kena. Muka tendang si tentara dia. Lain. Apa wah paling ni, apa? Wah paling sandal di masjid ni, pura-pura ampe itu berima. Ngaji-ngaji dengan. Kita gede sandal lalu baik. Nah, iya, jaga wah baite selain anak. Nekaji lagi, sun. Nah, jangan. Minta tendang ni, ya pun tebau dengan anak. Enggak lah, mudah dari itu maling, asal dia rahasia, apa orang. Maling kekerai kurang naik. Oh, kan. Ini, ini berping sealang kekerai naik. Ya, tegan ni lah, julu ya, ente mana. Aduh, Mbah. Tegan ni naik. Nah, setoin ndeq ni naik, nah, kekerai ke sini, beli letek, beli. Sampai gigi dan tun. Ala no merong musa jalan. Maksud saya itu kamen ni, lamun nak kerai ke naik tu sebelum nyeletek tu suruh. Laguq mun tendang ija-ija pun ija raraq gigi kejak. Ndaq ada. Bisa. Be, kita kan kan ni. Misal ni tekan-tekan nae, lamun tai tendang nae gigi ni kararaq gigi. Oh. Nane doang ini. Aro yang bukan aman mana. Ini penjora ini tentara mau maling. Ini kok naik ya lah. Ini tendang. Ini tentara. Beliau ini maling lo. Ini nih dia. Ampun terkerai. Oh. Ina, ina, ina. Laguq naik lah terkerai. Aneh, pelot. Ucap. Ikan, ikan, ikan. Bareng kalau ada habis dia. Dia tahu angkat dia bareng. Yang kan dia tahu. Mana kan enggak? Mana dia? Jokana bulan. Ukon pojok. Oh, ini. Nawa ne.